Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e faahi tapu nei. Kua molea atu ai e 95,000 tālā ne kua foaki ai he tau ekalesia mai he tau maaga, mo e falu a tau matakau foki, ma e tau gahua he matapatu ekalesia he motu. Ne molea e toko 10 e tau tagata ne kua gagao lahi mo e toka ai ke he fale gagao, he mahina nei ha Oketopa ha ko e tau lekua tutupu mai, ha ko ia ke he tau gagao flu. Kua fita atu ai e faahi malolō tino he fakatokatoka ha lautolu a tau puhala leveki mo e puipui mai he tau gagao Ebola. Kua molea e 40 e tau vaka ne kua fakaulu ai he Aho Lotu he faahi tapu kua mole. Ha ha i ai e fakaholoaga ke puipui mai he tau manu kulī mo e tau manu pusi ke aua pā fakahanoa mo e tupu tokologa ai ke he motu. Kua amanaki ke fakahoko e taha fonoaga lahi ke he faahi tapu nei, ko e fonoaga ia onoono atu ai ke he levekiaga he tau fakaholoaga ki luga he tofia, maritime. Kua molea atu ai e 95,000 tālā ne kua foaki ai he tau ekalesia mai he tau maaga, mo e falu a tau matakau foki, ma e tau gahua he matapatu ekalesia he motu. Ko e foaki tupe nei ne fakahoko ai neafi ke he fakaholoaga he fakamanatuaga he aho ha Peniamina. Ko e fakaholoaga nei ke fakamanatu ai e tamaiaga he tala mitaki ke he motu, he aho 26 ia Oketopa, tau 1846. Ne kua lagaloga foki e lali he tau misionare he tau vahā ia ke tamai e tala mitaki ke he motu, ka e nākai kautū ha ko e vega mo e nākai manako e tau Niue ke he tau tagata mai fafo. Ko Nukai Peniamina la ia ne tamai e fakamua e tala mitaki ti hoko mai ai ke he vahā nei, ne fakahigoa ai a Niue ko e motu Kerisiano. Kua kitia ki ai e lahi he tau tupe ne kua foaki he tau ekalesia takitaha, ma e matapatu ekalesia he motu. 15,000 tālā ne foaki he ekalesia ha Hakupu Atua, 12,000 mai ia Vaiea, 10,500 mai ia he ekalesia ha Tuapa Uhomotu. Mo e fakaatuatu foki a lautolu ne toe. Ne molea e 9,000 ne foaki ai he tau matua akoako mo e tau ulumotua. Ne molea e toko 10 e tau tagata kua gagao lahi mo e toka ai ke he fale gagao he mahina nei ha Oketopa, ha ko e tau lekua tutupu mai he flu. Kua talahau mai e tau ekekafo kua tokologa ha kua amanaki ni ti liu e tau matagi he motu hiki mo e velavela mai ai, mai he tau atu mahina fakamua. Ne kua talahau mai a Doctor Eddie Akauola, kua kitia fakahaga e fakatino, ka hoko ke he vahā makalili ia Mē mo Iuni, kua tokologa ne gagao ke he flu. Ti liu mo ia tokologa foki ka gagao, ka liu ai ke hoko ke he tau magahala vela kamata he mahina ha Sepetema mo Oketopa. Ne talahau mai ai a Doctor Eddie, kavi ke 15 e tau tagata ha lautolu ne fa kitia he tau aho oti ha ko e gagao flu, he ua e tau faahi tapu nei kua mole atu. Ka nā fa mahani ni a lautolu ke tokotolu po ke tokolima he tau faahi tapu. Ne talahau mai foki a ia, to mau tumau ni e flu ke he motu, ka e to malikiti hake, tuga ia ne fa kitekite e ia he tau mahina, ka hiki mai, po ke hiki lahi e mafana, po ke momoko ke he motu. Ko e tau gagao hihi foki ne lauia ai e motu, ki ai kua to hifo ki lalo, mo e nākai loga lahi he magaaho nei. Iloa mai foki ko e gagao hihi nei ne lauia foki a Niue, tuga a lautolu ne gagao i Niu Silani he tau magaaho kua mole, ha ko e tau mena kai vesitapolo mai Niu Silani. Kua fita atu ai e faahi malolō tino he fakatokatoka ha lautolu a tau puhala leveki mo e puipui mai ia ke he gagao Ebola. Ko e gagao kelea nei, nākai ligaliga a Niue ke lauia ki ai, ka kua talahau mai e takitaki he faahi gahua ko Manila Nosa, kua muitua a lautolu ke he tau fakaholoaga puipui, tuga ni he tau gagao tupu fakaofo pehē nei he tau magaaho kua mole. Ko e tuaga Niue he mogonei, iloa e mautolu hagahaga kelea mooli e moko nei, ti ko e lali ni ke onoono fakalahi ke he tau puhala ka fakatokatoka ai ke gahua a mautolu, mo e muitua ki ai, ke maeke ia, ke lali mo e gahua auloa mo e falu he tau lala gahua he Fakatufono, ke tukutuku hifo i lalo e hagahaga kelea he gagao nei ne ka hoko mai ke he motu ha tautolu. Tuga nei ne kitia e tautolu, ha i ai a mautolu kua gahua e mena ke he male vakalele, ti mo e lali onoono atu e tau tagata ka o mai i fafo ne ti kua fai a lautolu a gagao, mo e age e mautolu a laupepa ke fakapuke e lautolu kaeke kua o mai a lautolu he tau motu ne toka e gagao nei ko e Ebola, po ke o mai falu motu ne Fai gagao ke dengue, po ke Zika virus, ti ko e fai gagao pihia foki ne fai lali a mautolu ke taofi ke ua hoko mai ki hinei, ti ai ko e Ebola ni ko ia, ai foki falu gagao ka he Pasifika he mena ne fai fano viko agaia ne lali a mautolu ke onoono fakalahi ke ua hoko mai e tau gagao ia ke he motu ha tautolu. Kua talahau mai a Manila, kua amaamanaki ke tumau ha lautolu a tau fakaholoaga ke puipui mai he tau gagao nei, tuga ni ke he falu a tau gagao ne kua fita e lauia ai e falu a motu he atu Pasifika. Ai mo nei ko e ako fai gahua, mo foki ne fai gahua agaia a mautolu mo e falu a lala gahua foki a nei he Fakatufono ke fakatokatoka e mautolu tau puhala gahua, mo e ati fale gagao, ti pihia ni ke he tau tagata gahua foki, ka e onoono fakalahi atu a mautolu a nei ke he malē vakalele, po ke o fanoaga he tau toga, ha ha i ai e tau tagata o fenoga neke tua hake ai ka e maeke a lautolu ke ta mai e moko nei ko e Ebola ke lata mo e motu ha tautolu, ti ko e tau fakaholoaga a mautolu a mena ne fai gahua ki ai, ha i ai foki taha fakaholoaga a mautolu ne kua ole atu he tau kupu lahi he Fakatufono, ke he motu nākai New Zealand ke fēfē ke lagomatai mai he mautolu ke fakaholoaga ke lata ia mo e amaamanakiaga neke hoko mai gagao ki hinei, ti fakatutala foki agaia ni mo lautolu he motu nākai New Zealand, mua atu ke he taha matakau ko e Counties Manukau, ha ko lautolu foki kua amaamanaki foki a lautolu ke fai lagomatai mai ke he motu ha tautolu, to a kūkū ai mo, ti ko e tau amaamanakiaga ia ha mautolu ne fai gahua ki ai ai mo nei, ti pihia ni ke he tau tagata gahua he fai gahua ai, ke amaamanaki foki a lautolu ke mau ha lautolu a tau puhala gahua ke maeke ia ke lali ke totoko e gagao nei neke hoko mai ke he motu ha tautolu. Kua molea e 40 e tau vaka ne kua fakaulu he aho Lotu he faahi tapu kua mole. Ko e tau vaka nei fakamatapatu aki e fakaholoaga 40 e tau pule fakamotu, ti kua teitei ni ke katoa e taha e tau he fakagahua e lautolu ki ai. Kua kitia ki ai e fulufuluola mo e manaia e tau vaka he maaga ha Avatele, ha ko e laia e loga pehē nei e vaka ne kua fakaulu he taha ni e magaaho he tali mai. Talahau mai e tau takitaki he fakaholoaga, kua amaamanaki lahi ke fakaohooho e tau fakaholoaga nei e tau tagata ke taofi mau e tau puhala tā vaka mo e takafaga he vaka. Ko e taha he tau aga fakamotu mahuiga lahi a ia ha Niue. Ha ha i ai e taha fakaholoaga ke puipui mai he tau manu kulī mo e tau manu pusi ke ua pā fakahanoa mo e tupu tokologa ai ke he motu. Ko e fakaholoaga nei taute ai falu a ekekafo manu mai Niu Silani, ne kua fakatū ai ha lautolu a fale tului manu ke he fale he tau fuata he motu i Fonuakula. Ko e tokotolu e ekekafo manu mo e ha lautolu a tau tagata lagomatai ne o mai he aho Falaile he faahi tapu kua mole. Kua fita he molea e 25 e manu kua lagomatai e lautolu ki ai, mo e amanaki ke loga atu foki ke he motu, ato liliu atu a lautolu he aho Faiumu. Kua amaamanaki ai ke fakahoko e taha fonoaga lahi he tau faahi leveki ke he tau fakaholoaga ki luga he tofua, maritime, kamata ai he aho pogipogi. Kua tolo mai ai e tau hukui he tau atu motu he Pasifika ke lata ia mo e fonoaga nei, mo e amaamanaki ke moua ai foki falu tau vala tala fakalaulahi he faahi tapu nei. Ke fakaoti ke he tau vala tala tutupu, tuga ni a foki kua loga lahi e tau fakaholoaga ne kua fakahoko ai ke he fakamanatuaga he pule fakamotu he tau nei, mo e loga foki e tau fakaholoaga ne kua fita he fakapuloa atu he TV Niue. Amaamanaki foki ke fakapuloa atu falu a tau fakaholoaga ia he tau faahi tapu i mua. Ha kua kūkū e tau magaaho he tau magaaho kua mole, mo e loga lahi foki e tau ata ke fakakite, manako ai la maopoopo ia falu. Ka kua amaamanaki lahi e faahi gahua fakapuloa, kua fiafia a mutolu he onoono mai ai ke he tau ata ia ne kua maeke ke tapaki, mo e fakakite atu ai he TV Niue. Kua amanaki lahi foki e faahi gahua ke malikiti hake foki e tau puhala fakatātā he TV Niue, mo e amanaki ke fiafia mai a mutolu he onoono ki ai. Ti kua fakaoti mai tuai hinei ha tautolu a tau vala tala ke lata mo e afiafi nei. Amanaki ai ke liuaki mai foki e ha tautolu a afine ko Ina Vakaafi ke matutaki e tau fakaholoaga he BCN News.